Pasakukue, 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 kánekua sési jarhasti, no? Ka ísïksï jurhenanta, cada año, cada año, tsï xurhinkuecha. Bueno, jimintsïni niánkuxapti tata juramuticha, no? Eskina inchap'ekua ka ma uarhakua ka tórueri ka uéjpentskueri. Familia Fabián. Pasakukue, pasakukue. Bravo, aplausos, aplausos. Pasakukue, pasakukue. Aplausos a la gente de Quiroga, ahí de la presidencia, pasakukue, tsïmi t'u jurhexati ixu tsípentani. Tata Josué, tata Josué jauati ma iásï intsantani ma, máteru jarhuaperakua. Iámendu ambe sési jarhasti, iámendu ambe, tanto música, tanto iámendu ambe, imankaksï erankuerakani, eskiksï na iétaskani máteru útasï jimpo, imani no niárapirinkachi kono, ixu, íni kúngorhekuani jimpo, no, ixu juchari ireta jimpo, artsï uarharichani jimpo, ka nóksï juchari rejioni anapuechani kono, ka iámendu ambe sési jarhasti, ísïksï uandaxati, tanto inde kusandurhakua ambe, ka iámendu ambe sési jarhasti. Inde cuestión detalle sáni enkaksï no kúntapka jimini, no. Bueno, nos informan: muy bien en su ejecución musical, detalle, mezclar estilos y ritmos que no coinciden con nuestra región. Muy bien sus zapateados, por tanto, ese vestuario bien, ísïksï uandani jatia. Correcto. Tagunhemu derecho. Juáma pasakukua, juáma pasakukua, tsïni xurhinkuechani. Ka jimesïksï pakaraxati tsïni. Quinto lugar, quinto lugarksï pakaraxati, ka jurhexatiksï intsantani, entregariantani ma jarhuaperakua. Dios mamu, tata Manuel, Dios mamu ya. Ka ísïksï uép'entani jauati, ísïksï uép'entani jauati ya, tsï xurhinkuecha, ixu Santa Fe anapuecha. Ka eskiksï k'uanhatsentani jauaka uéxurhini, kicha antarhesï. Dios mamu. Ya 2025. Pasaku, Germa, pasaku. Dios mamu. Ka tsa músikuecha. Dios mamu intsanta. Dios mamu ya. Pasaku, pasaku ma. Bueno, ísï